ཏེ་དུག་ཡོང་མ་སྤ་ལེ་སྤེ་ར་དུག་ཨི་ཟུག་ཏུས་གྱོགས་པེ་གི་ནང་ང་ཧ་གོ་རག་ཨ་མ་ལེ་གུན་ལ་ཙམ་ཞིག་ཁང་པའི་ཁག་གན་ཚིར་ཡོད་ཀྱག། ཏེ་ནེ་ཨང་ངེ་ཇ་སྐྱོད་ད་མཛད་དེ་དུག་ཏེ་ཐེབས་དང་མ་སེམས་ཤུགས་སེ་སྤེ་ར་དུག། ཏེ་ནེ་དག་ས་ཀ་ཟུག་ངེ་དང་ནེ་ཨང་ཟེར་རྒྱ་གར་གང་པོའི་ནང་ལ་དྭགས་སི་སྐོར་ལ་མ་མི་ཚང་མ་ལ་ཧ་གོ་ཨིན་ཅིག་དང་ཡང་ཏེ་ཧ་གོ་བོ་ལ་དྭགས་པ་འོ་ནེ་ཕྱོགས་ལ་ཀྱོག་ཨིན་དུག་ཡ་ལེ། ཏེ་མ་ནེ་གཙོ་གཞུང་ངི་ཅི་ཅོ་ནང་རྒྱ་ལ་ཅོས་ཏེ་ཡོད་འགྲོ་བ་ཟེར་ཁན་ཅིག་ལ་དྭགས་པའི་ད་ཅི་ཤེས་ཅི་ཟེར་ཏེ་ཨིན། ཁོང་རང་གུན་ནེ་མ་ནེ་ང་དང་མ་ཡོང་ཟེར་ཏེ་ཨིན་ན་ཟེར་ར་ཙོགས་གོ་མ་མི་འདྲ་ཐེ་ཚོམ་མང་པོ་དུག་པིན་པ། དེ་རིང་ཏེ་ཚང་མ་སེལ་ཏེ་ཨ་ལམ་ཙམ་ཞིག་ལྟ་ནང་ང་དང་ས་ཕྱོགས་གུན་སྤྱི་ཚོགས་དར་རྒྱས་ཀ་95་གྱེན་ནང་ནེ་ལ་དྭགས་པ་དང་པོ་ཨིན་ནོག། ལ་དྭགས་པའི་ཀ་མི་འོས་པ་སོང་སྟེ་ནོག་ཟེར་ཁན་ནི་སྤེ་ར་འོ་ཁན་ནི་ཀ་རུ་དུག་ཡ་ལེ། ད་ཏེ་ནང་ང་ཏེ་ཏུས་པའི་ནང་ང་ཏེ་ནེ་ཨ་མ་ལེ་ཚང་མ་བིངས་ཏེ་ཡོངས་ཏེ་ཞུགས་ཏེ་ནོག་ཟེར་ན་པོ་ཁོ་རང་ཡང་སྤེ་ར་གྱུར་ར་ནོག་ཡ་ལེ། ཏེ་འོ་ངེ་མ་བདེ་མོ་ཚོར་ངེ་སྟིང་ནེ་ཨ་མ་ལེ་འོ་ནེ་ཕྱག་ག་ལེན་ཅེས་པོ་ཨི་ཁག་པོ་ཅི་ཟེར་ན་ཏེ་ནེ་ཡུལ་ལེ་ཨ་མ་ལེ་ཚང་མ་བིང་ཅེས་སི་དོན་དག་པོ་ཨིན་ནོག། ཁོང་ཨ་མ་ཀ་ལ་ཞིག་ཀག་སྤེག་ཡོད་ཏེ་ཨིན་ཀྱག་ཟེར་ཅེས་པོ། ཏེ་མ་ནེ་ཡང་ཨི་བོ་ཧྲི་ཏེ་ཨིན་ནོག་ཨི་བོ་ཨ་བོ་ཨིན་ནོག་ཟེར་ནོག་པ་ཡ་ལེ། གམ་ཡུལ་ཚང་མ་ནེ་ཁང་པའི་ནང་ནེ་ཨ་མ་ལེ་ཚང་མ་བིང་སྟེ་སྐྱོད་ཐོག་ཟེར་ཁན་བོ་ཁོ་རང་མ་སོ་སོ་ན་སུལ་ཞིག་ཆ་ནོག། ཡང་མདང་ནེ་ང་དུག་ཀ་ནེ་སང་ཅང་མ་མོ་ཡ་ཉུང་ང་ཡ་ཏེ་ཟུག་མན་པ་ལ། མ་ཚད་དགའ་འདྲེ་ཀ་ཡང་སོ་སོ་ཞིག་ཁོ་རང་ཏེ་ཁྱད་པོ་ལེབ་བ་ནོག། ཏེ་མ་བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས་ནང་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ཡིན་ཟེར་ར་ཁ་ཡ་ལ་ནི་བ་ཚང་མ་ལ་སོང་པ་ཨི་ཙོགས་ལ་ས་ཕྱོགས་པ་འོན་ཡོང་ཨིན་དུག་ཅེ་ནོག། དག་སང་ཅིག་ཅིག་གི་ཨི་ཀ་ཡོངས་ཏེ་དུག་ག་ཉེ་རང་ཨི་ཀ་སྐྱོད་ད་ན་ཟེར་ཨིན་ནང་རག་པིན། ཏེ་ཙོགས་ལ་མ་ནེ་ཙམ་ཞིག་ཡོང་ནང་ང་དང་ཨ་མ་ལེ་འོ་ནི་ཙོགས་ལ་བཞུགས་ཏེ་མཐོང་ང་ནང་ཉམ་པོ་ཏེ་ནེ་ཏེ་བོ་འཇིག་རྟེན་ལ་ཁྱབ་བསྒྲགས་ཆ་ནོག། ཡང་ཏེ་བེ་ཀེ་ནེ་ལ་དྭགས་པའི་རུམས་པོ་ཁོང་ཚགས་པ་ལེབ་བ་ནོག། ཏེ་ཉེ་ཞ་ཚང་མེ་ཨི་ཟུག་ཏུས་ཉུང་ངུན་ནེ་ནང་ང་རང་ངི་ཁང་པའི་ལས་གུན་ཁག་ཅན་ཡོད་འགྲོ་བ་ཨིན་ནང་ཏེ་སང་ཁག་ཅན་ཡུལ་དོན་བོ་སམ་སྟེ་བིང་སྟེ་སྐྱོད་ཅེས་པ་མ་བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས། མ་བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས། སྙིང་ནེ་བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས། རེ་བ་རག་ན་རེ་བ་རག། ཐོ་རེ་ནང་གུན་ནེ་ད་རུང་མང་ང་རྒྱུས་ཆེན་ཅིག་དང་ཡང་ཨ་མ་ལེ་གུན་མིང་སྲིང་གུན་ང་དང་སྐྱོད་ད་འགྲོ། བུ་ཚ་འོ་ནང་ཕྱོགས་སྐྱོར་ལ་ཏན་ཏན་ལ་སྐྱོད་ད་འགྲོ། ཨ་མ་ལེ་འོ་ན་ད་ཨི་ཀ་ཟས་ཆད་ལ་བཞུགས་ཏེ་ནོག། ཏེ་ནེ་ཞག་མ་ལྔ་བཞུགས་ཁན་མང་པོ་ཞིག་ཡོད་འགྲོ། སུ་ཞག་མ་10་བཞུགས་ཁན་ནང་ཡོད་འགྲོ། ལྔ་བཞུགས་ཁན་གུན་ལ་སྤོས་ཏེ་ཡང་ལྔ་བཞུགས་ཁན་གུན་སྐྱོད་ད་འགྲོ། ཏེ་ཁོང་ཚང་མེ་ཀེ་ནེ་ང་དང་རེ་བ་ཅོ་ཨིན། མ་ནེ་ཇུ་ཇུ་ཟེར་གོས་མེད་པ་ལ་ང་ཞ་ཡོང་ངད་པ་ཟེར་ཨིན་ནང་དེ་རིང་ཀ་ཟུག་ག་ཉེ་ཞ་50་ཞིག་གི་ང་ཞེ་མ་ནེ་རེ་བ་མེད་པིན་ཡ་ལེ། 10་ཞིག་ཡོད་ན་མ་ནེ་རྒྱ་ལ་རག་ས་མ་པིན། ཨི་ཙམ་མང་པོ་ཡོང་ཅེས་པོ་ཁོ་རང་ནང་མ་སེམས་ཤུགས་ནང་སྤོས་པའི་ཞུ་ལོན་ཞིག་ཡང་ལ་དྭགས་པ་ཚང་མེ་ཀ་ཆ་རག་ཡ་ལེ། ཏེ་བོ་མ་སྤོས་པའི་སོ་ད་ཏེ་ན་ཙོགས་ལ་ཨ་མ་ལེ་གུན་ནང་ཉམ་པོ་ད་བུ་མོ་བུ་མོའི་ནང་ནེ་ཆུང་ངུན་བུ་མོའང་མང་པོ་ཡོད་ཏེ་ནོག་པ། ཁོང་ང་དང་རེ་བ་ཅོ་ཨིན་སྟིང་ནེ་གཞོན་ནུ་གུན་ནེ་ཅོ་ཟ་ནེ་ཏེ་ནེ་ཁོང་ངང་སྐྱོད་ད་འགྲོ་ཟེར་ཏེ་ཡ་ལེ། ཅི་ཟེར་ན་ཕྱི་མི་གུན་ནེ་ཁོང་རང་ཁག་པོ་ཅི་ཡང་མཛད་དེ་ནི་ནོག་པ། ཆུང་ངུན་གུན་ནེ་དོན་དག་གི་ཕི་ཡ་ཨིན་ནོག། ཁོང་ངི་ཕི་ཡ་ཨི་ཚང་མ་ངེ་ཞེ་མཛད་དེ་ནོག། ང་དང་མཛད་དེ་ནོག། སོང་པ་ཁོང་སྐྱོད་ཅེས་པོ་ཐེབས་དང་ཁག་ཅན་ཨིན་ནོག། སུ་ཨིན་ན་ཨིན་ན་ང་བུ་མོ་ནེ་women's groups ཟེར་པ་བུ་མོ་ནེ་ཡང་སྐྱོད་ཅེས་ཙོགས་ཨིན་ནོག། ཆུང་ང་ཡོད་ནང་ཆེ་ཡ་ཡོད་ནང་མ་སྐྱོད་ཁན་གུན་གཞོན་ནུ་ཨིན་ཟ་ནེ་ཏེ་ནེ་གཞོན་ནུ་ཚང་མེ་ཨིན་ནོག། ཏེ་ནང་ཀ་ནེ་མེད་སྐྱོད་ད་འགྲོ་ས་མ་རག་ཡ་ལེ། སོང་པ་ཨི་ཙོགས་སྐྱོད་ཅེས་རེ་རེ་བེ་ཕྱོགས་གཅིག་ག་ལ་དྭགས་སི་ལོན་ཞིག་རྒྱ་གར་གཞུང་ང་མ་ཚད་འཇིག་རྟེན་ལ་ཆ་ནོག་ཡ་ལེ། ཕྱོགས་གཉིས་པའོ་ཏེ་ནེ་རང་རང་སོ་སོ་ཨི་ནོ་མོ་གུན་ཀ་འོན་ནང་ཡོང་ཅེས་མ་ན་ཧེ་ཟེར་ཨིན་ཐེ་ཚོམ་ཡོང་ཨིན་ཡོད། མ་གྱོད་པེ་སྤེ་ར་གྱུར་ཨིན་ས་མ་རག་ལེ། དེ་རིང་སང་ལོ་30འི་སྟིང་ནེ་ཨི་ཙོགས་འགྲུལ་ཨིན་ཡོད་པིན། ང་ཏེ་མ་ཆ་དུག་ཁན་མ་ནེ་ཅི་ཟེར་རུས་མེད་གུན་ནེ་ཁྲོ་ནེ་ལུས་བ་ཁྱུར་ཡ་མ་ནིང་ཏེ་ཙོགས་ལུས་ཟེར་ཨིན་རང་ང་ཕྲུ་གུ་བ་ཤ་ད་འགྲོ་ཡ་ལེ། སོང་པ་ཏེ་སང་ང་ཏེ་ཁྲོ་ཨིན་ངའི་བུ་ཚ་ངའི་བུ་མོ་ཟེར་ཨིན་ཤད་ཅེས་སི་རུང་ཞིག་རིག་ན་དེ་རིང་ཏེ་ཏུས་པོ་ཨིན་ནོག་ཡ་ལེ། སོང་པ་ང་རེ་བ་རག་ནོ་མོ་ན་ཆུང་ཚང་མ་མ་གྱོགས་པ་སྐྱོད་དེན་ཡང་མི་རབས་ལ་ཤད་ཅེས་སི་རུམ་ཞིག་རིགས་ཏེ་ཅན་རང་རང་ངི་ཕིའ་ཡང་ཡུལ་དོན་ནི་ཕིའ། ཐུགས་རྗེ་ཆེ། ཇུ་ལེ།